Ripengrang, anga da·alde na·simangna SR-na gutirangko ra·baha, na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangbo ne. Mijalde anga na·simangna SR-na gutirangko on·atna gita man·jaha mo. Indegimna da·ode joljol da·al second-o kal·na gita ian 17 tarikna anga na·simangna house-ko ra·baha. 3 house aro 8 house ne. Indegimna ending-ara ong·jok 8 ending aro 3 ending. Da·ode na·simang ianiko mingbri mangmang kal·aibo ne. Mingbri mangmang kal·aibo, kal·na gita na·simangna namen chance donga. 33, 88 aro 38 aro 83. Iakosan na·simang ra·na gita nangaigen ne. Maina house aro ending-o same guti ong·ani gimin kal·na gita namen komia. Na·simang iarangko kal·ina gita man·gen. Indegimna hit number-ko anga important ong·gipako minggittam on·atna. Hit number-ara ong·jok 12, 33 aro 38. Da·ode na·simang second-o kal·na ka ong·ode iarangko ra·e nibo minggittam. Indegimna house aro ending-nikoba na·simang tarie mingna kal·bo ne. De, second round-o kal·na gitade gutirangde iasan ong·aigen, uni gimin na·simang da·o second-o iarangko kal·ina gita man·gen.